Le chéen ku taal a k'uchul tu noj kaajil Chetumale', le ba'ax yáax yaan a wiliko', u lagunail Xul-Ha', jats'uts. Le laguna je'elo' ku nuup'ul yéetel u lagunail Bacalar. Jats'uts, jats'uts. Cha'ante'ex te'ela' ti' ump'éel péepen k'áak' táan u taal u k'uchul tu noj kaajil Chetumal. Le je'el ka wilike'ex xana', u sayab le ja' ku nuup'ul ti' uláak' u k'aaba' Laguna Milagros. Te'ela' tu taal k k'uchul tu noj kaajil Chetumal, yaan uláak' mejen ja'obi'. Tu yi'ik'aj xan bix u ya'axil le k'áaxo'obo'. Waye' ts'o'ok k náats'aj, tu taal u jayal le péepen k'áak'o', naats' tu noj kaajil Chetumale', yaan xan jump'éel sabana xani', ile. Te'ela' táan u taal tu jayal le péepen k'áak'o', waye' u noj kaajil Chetumal, je'ela' u beel le tsíimin k'áak'o', kastelan Tren Maya. Táan u taal k k'uchul, tu bin u yéemel, tu bin u yéemel. Waye' es u Aeropuerto Internacional Chetumal, sáam jayko'on. Kin túuxtik te'ex ki'imak óolal, waye' u Aeropuerto Chetumal. Kanáantaba'ex, tu jeel k'iin ta wéetele'ex. Estimados pasajeros, por su propia seguridad, les solicitamos permanecer sentados hasta que el avión se haya detenido por completo y el capitán apague la señal de abrochar sus cinturones. Les recordamos tener cuidado al abrir los compartimentos superiores y se asegure llevar consigo todas sus pertenencias al bajar del avión. A nombre de Viva Aerobus y esta tripulación, gracias por su preferencia. Esperamos tener la oportunidad de darles la bienvenida a bordo nuevamente.